Buah tangan, buah geronong, tepuk tangan untuk sekaa gong. Luar biasa. Oh, tumbén ngayah ka bumi sugih. Ya, swastiastu, Jero. Iya. Ini kéngkén nih. Tukang sorot yang berkacakan. Halo, YouTuber semuanya. Iya. Ada yang rauhan. Uyak aja né lengar. Yang tumbén ngigel ya gitu doang. Aduh. Mabalih nak mabalih. Nah, berkelas-kelas luar biasa nih penonton. Nih khusus kamera di betén. Kelas ekonomi duur. Kelas VIP turun duur. Ini sing ida mayah jujur. Kija, Pak? Nggih. Alon-alon. Ampun membekal. Aduh, ayo Ratu, ida dané titiang sareng sami, ngiring cakupang tangané mukakalih. Om Swastiastu. Luar biasa ngidang ngaturang ayah jani mai ka bumi. Judul pura nih. Nah, jawab. Adi sing misi judul ujian lah. Naik pamflet gedé, Calonarang pasti keren gitu. Judul Calonarang ini sing misi baliho. Tapi pura-pura apa kan? Hah? Iya, anakan. Oh, désa Banjar Kayu Tulang. Luar biasa, ngidang ngaé apresiasi cara moné, bengidang adang Calonarang. Berkat adanya sebuah seniman yang ingin tampil dan memunculkan diri, memberanikan diri, mendukung kreativitas anak muda, terutama dini di Kayu Tulang, luar biasa. Tunas titiang ngajak ring panglingsir makasami mangda tetep didukung, tetep diapresiasi karena niki sangat langka mangkin. Sangkala cara tiang, bercontoh né, tiang lah panak umur 5 tahun cara jani, sangkala di jumah main HP gén gén. Main HP. Karena napi baang HP, pang sing nyan ia ka pisaga melali, karena tiang, ampura niki, tiang umah tiang di Kebo Iwa di Padang Sambian. Rurung gedé, jalan gedé, yan pesu ka rurung nyan melali ka pisaga, kéto nyan aplig motor, luungan jumah, cimoyong yang ka kéto. Oh, meja jumah memain HP kan gaénné kéto. Curiga tiang karena jani berita sangat menyebar terlalu cepat, makanya sing ka baang main HP, jani mabalih TV kan gaénné. Mabalih film anu, apa dané to. Oh, kambing né mokoh to. Karena tiang, apa dané to? Ah, Shaun the Sheep to, Shaun the Sheep to. To hati-hati. Bagi semeton sareng sami niki, ida dané titiang sareng sami sané madué nak alit, hati-hati ketika nak alit nika mabalih film Shaun the Sheep di TV, tolong didampingin alit nika. Karena film nika hanya mengajarkan tiga buah kata. Ané pertama nika kambing nika sudah makan. Embé. Munyin kambing wajar begitu. Tapi ané sing wajar itu ané ngubuh kambing. Mara tuun di mobil tutup pintu. Cang. Kena jelema gobané kalau sing mau jelema tu koné demen mabalih ajak panaké yo sing ngerti bana. Nah, kalau suud jelema ané ngubuh kambing, adalah ubuhan kuluk. Nah, hanya ditu kuluké soléh, stres kuluk itu. Asal liwat bosé, "Halla, halla, halla, ya, halla," dia langsung bangun kuluké. Hormat kuluké. Hanya ditu bisa kuluk, bisa hormat cara kéto. Sangkala tiang, Bu, karena penasaran murid panaké bos keliwat sanja nu mabalih film kéto kan kayak ini ka orin ya. Yang, Yang, bos sanja né, manjus cian, kéto, kakétoang yo. Mabalih film sambil mekipekan, "Embé," kita masuk. Engkal gedeg basangé. Nanang memunyi jelema, ci memunyi kambing, kéngkén keneh ciné, kakétoang. Begitu mekipekan. Hala, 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 hala. Panak ngomong kéto, ngajak ira ramu, gedeg basangé. Kéngkén maksud ciné sing bisa memunyi jelema, tok ilama duit ciné tuan. Ngalang aja sumbah sanja né, langsung bangun panak tiang uli di tegakané, langsung hormat. Langsung mulai gitu. Angkal kanti gerimutan basangé matakon ka dajan umahé ka pisaga, "Yan, Yan, kéngkén carané ngurukang panak pang dueg cara panak ciné, Yan?" kéto. "Aluh, Bli," kéto. "Asukang TK, yo, umur 5 taun asukang TK bisa melajah, yo. Asukang gén, Bli, yan guruné lah urusané," kéto. Seken boga niki, Man, taun ajaran baru kaajak panaké ka sekolah TK, kaasukang, "Bu, Bu, tolong urukang panak tiangé pang dueg," kéto. Langsung pelajaran pertama, boréna jak guruné, "Anak kecil yang suka bertanya adalah anak yang pintar," gitu. Ka jumah langsung matakon, ajaka manjus jak méméné, sanjané mara buka baju, buka celana, langsung matakon bareng-bareng manjus jak méméné. "Mémé, Mémé, betén pungsed Mémé itu apa adané, Mé?" gitu. Angkal aget ngelah kurenan dueg bisa ngajin panak. "Ning, pang sing umur 5 tiban ci ba jaruh nyanan di pisaga, né betén pungsed Méméné adané Méng Gemrong," gitu. "Méng Gemrong punya ada." Angkal mémang né to tiang ajak manjus, mara buka baju, buka celana. "Bapak, Bapak, adi malénan ajak Mémé, di betén pungsed Bapaké tu apa adané?" Berpikir ngalih jawaban, aget, Man, tiang demen ngubuh kedis, ka orin yo. "Né burung kutilang adané, Ning," kéto. Tukad bakiang bisi nelik panaké. "Adi burung kutilang orang, Pak?" Berpikir ngalih jawaban, aget maan masih jawaban. Au, sebut ngencak kutil-kutilang, ya, terkadang pang maan kén jawaban. Tapi sengkala gedé, anak kecil bagaikan kertas putih, apa ja orang jani ket kabenan, ingetanga. Né tiang bacontoh né, bé telu bulan orin gitu, ternyata nu inget né, nah. Angkal galah sanja, ba liwat peteng, ba suud manjus, ba suud makan, ba suud melajah, ka orin pules, ya. Pules ciné, ka kéto. Jam 1 peteng sing ada luas, cara jani sing ada maturan ayah. Kakétoang kurenané, "Luh, Luh, bénang adi tas né, pang ada ajak né macanda," ka kéto. "Mai, Bli," kéto, semangat kurenan tiangé. Tiang bawa, "Ayo, Luh," ka kéto, jam 1 peteng, kalau ajak kurenan, tok, caktek, tok, caktek, sedeng ngarentek tiang ajak kurenan tiangé. Magejeran kan kasuré, nengéng panak tiangé, nelik yo. Tolih tiang. "Apa ka tolih, Cing?" ka kéto. Malaib ka sisi ka natahé. "Tolong, tolong," malingser di natahé kanti pesu ka, nelik balik aja. "Tolong, tolong, aku tolong, tolong, cik lijani sing lagi cian. Tolong, Kak, tolong, Kak, burung kutilang bapan cangé caplok Méng Gemrong," gitu. Angkala harus hati-hati ngajin nak cenik nika, bagaikan kertas putih, apa ja dagingan kéto, kal ingetanga nanti ketidak. Main nomplok gén ci, di Canggu né. Bumi seni, bumi sugih, bumi pariwisata. Eh, gamelan misi. Iya. Gamelan, gamelan. Sing mau ketapung, nyebles, pesu. Sing lah gaé jelema itu. Sing ada nak kerauhan sini. Kal kija. Kemu. Igel cara méri mataluh gitu. Iya. Wah, ini Nipan, Bu. Oh, oh. Aku ini Nipan adané. Ini Nipan ini meneng-meneng layang tuh, ini Nipan, aduh, ini Nipan, woi. Ini gagah, ini Nipan. Tulang lindung ada itu hiasan tuh. Wah, ini orang tulang lindung bukan orang busung itu. Genep tambang, Ci. Bumi sugih di Canggu ngigel model cara kéto, kondén jeritang suba pesu. Dija ci maan saé, dija ci kal ngaliang saé, dija ci ngidang ngaliang saé, bumi apa namanya, San? Eh, apa? Kayu Tulang. Enjang ngalih saé pang maan karpet keni matugai-tugai. Itu ketaran sih, ngwalek dan itu, ngwalek dan itu. Ngwalek tuh. Bumi sakti ini. Saktinya. Iya, dija ci ngidang ningalin punyan biu medek di luar papahné. Woi, hebat. Nih, nih, tingal ci, nih, nih, paling soléh nih. Ngajak. Punyan gedang selingkuh ngajak punyan tebu. Woi, hebat. Nu mula gedang sing nekat betén hidup yo. Dekorasi ada itu. Yang gedé tegak itu. Hah? Yang gedé mulu tuh. Punya kata tau. Berkata dongkang pada girang ya macam dong. Iya. Ungge, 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 oh, ungge, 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 oh. Iya, iya, iya. Iya. Melajah biasa ngiba kéto mara neked. Ci teka leng ija, San? Eh? Ci teka leng ija, San? Uling jumah. Di rumah ini kan. Lambat ci teka, ci mai retona. Nggih. Orin bakat majanji jam 7 pangkat di Canggu. Di jam 9 mara neked. Oh. Ini cang stres nih. Ciné terlambat teka mai, ci teka leng dija, San? Uling di jumah. Umah ci joh. Ujang apa rumah ka Canggu. Cang matakon alamat umah ciné, Hah? Umah ciné dija? Di jumah. Rumah kia dini. Jumah. Oh, pato aja jumah. Itu carané ngorde. Engkén petakon Paé. Nunas ica diajang beja pang ada nak kerauhan nomplok, nah situ dia beja pang ketekan dedek mari. Eh, sampunan itu Ratu Batara tadi mari ngomong. Kondén cang nunas ica. Ajan, maksud cang alamat umah cié, ci lemo leng ija, ci, cang leng Padang Sambian, ci leng ija. Kanti terlambat majanji jam 7, kanti Canggu ci sing teka-teka. Oh. Jam 9 ci mara teka, sebenarnya ci teka ling dija? Alamat umah ci takon cang. KTP lah, KTP. Eh, ini ya. KTP. Benar. Tuh, bo, anu misi adan. Ya. Misi alamat. Nggih. Tuh, bo. Ya, bo. Alamat KTP ci detona. Ya. Ija KTP ya. Ini ngantos madung. Diantos ké. Oke, scan nih. Ci udah lain. Mending KTP, KTP yang di belakang. Cing. Aduh, gue baju, eh. Alamat, Cing. Ah? Alamat, eh. Oh, Padangsambian ke Tabanan. Jam kuda ci majalan uling Tabanan? Woi, cang majalan ngaba motor mai. Ih, cang majalan ling Padangsambian. Apa deh? Majalan, majalan. Sik, ci. Ci ngaba motor uli di Tabanan mai? Ngaba motor. Sakti. Ci. Oh, sakti mai, kan? Dia ngaba ci motor ciné mai? Oke, oke, lagi. Tegakin aé. Oh, tegakin. Ah. Jadi bang ditegakin kan yang kal idupang. Tadi ban kali idup kéné yang sing gasin. Tadi ban digas yang sing keték walaupun kéné. Tadi ban keték kéné yang sing tarik dongkrakné pang ngidang majalan. Udah di ban tarik dongkrakné terus rem kan. Cing, cing. Ulek, ih. Ci lama tuh. Ci terlambat tuh kéngkén modél nih. Tuh takon cang. Yang sing kain dari modél kéné ini terus. Eh, ada masalah? Ada masalah? Apa masalah kami? Oh, adi masalah cicak tak kunci. Mungkin aku nak masalah. Tunggu dia terlambat. Oh, udah terlambat, eh. Yé, marus. Aduh. Tinggal ketelun ngajak Délem kéné menék darah tinggi ini. Untuk terlambat ciné tuh kéngkén? Nah, kéné dia unjuk. Ada ngadén Pak Dé, sabar Pak Dé. Udah pintu carané pasang gedang kena bong mayu. Woi, udah ngayah mayu woi. Kan berangkat uling jumah, bos, subuh jam 6. Begitu jam 6. Jam 6 mangkin. Nak kan uling Tabanan ijo nih. Penebel. Uling di Penebel kan di ka dini di Canggu 1 jam beket. Kita benar nih. Mereka kan? Jam 6 kita berangkat tuh kan malam kita gén. Usah berangkat. Mau kita berangkat jam 6 ya sudah on langsung nepukin Bali United main jam ditu, mabalik malu. Aduh. Ini penting sih bola sih orang jangan orang ayah. Nah, kan majanji jam terus kok dini. Jam pitu. Jam pitu janji. Oh, oh. Nah, lambat bin 1 jam kan kéngkén kan. Oh, biasa di ban ci gitu. Kan subuh yang kita ya subuh main Bali United langsung dong berangkat. Kéngkén tuh? Ngebut. Ci ngebut di sini kading keren. Mulai motor itu. Oh iya, kuda ci mulai motor. Bersemangat, cang, bersemangat, cang, bersemangat. Kengken. Kecepatan nih. Wah, ini 150 per 80. Apa tensi tuh? Saya tensi ya, tensi. Boleh nak kéto. Ngebut, Ci. Misalnya aku di pasar di Biling Keripik. Hijau. Beneng kangin di Mengwi. Beneng kangin di Mengwi. Makan sapi kan di Biling Keripik. Aku dan kita. Makan apa? Biling Keripik. Beringkit. Oké, Biling Keripik tuh, Bo. Di Beringkit. Biling Keripik ada. Ih, bongol. Cipleh tuh. Kén, yo. Beringkit. Biling Keripik. Bring. Bring. Kit. Kit. Beringkit. Biling Keripik. Oh, Bo, tuh, Bo. Nak koling kaja busan kan? Oh, gitu. Kecepatan motor. Ini tekoling hijau benah nih. Tekoling kauh, tekoling kaja. Kéné kangin kauh kita kami bingung itu beneng kauh kangin kauh dini. Beneng kangin. Cén kangin. Tuh. Atuh. Tuh. Au. Nak kema ba. Boleh nak kéto. Itu biar gitu. Engkén tuh. Ngebut. Ngebut apa misi begiat gitu? Wah, kecepatan sih dingin nanti mungkin nih. Umpes kebécak. Wah, motor kayak supersonik nih. Ush. Sombong kenapa kagét? Awak negak Astrea 800 selem saja. Begitu? Mulai dari itu, yang nekat di peken samping itu aja ada motor ramé, mulai dari itu didorin motor ramé nih, ada pengendang bikin mau kendek yo. Tadi tambahan kikeng sing ada minyak ngalati. Opo perkaka cang oleh muih, gumantan oleh muak. Apa? Ada pegat ya. Ya. Meliling nanti. Hah? Meliling nanti. Ini kulo éh. Ling. Iya. Dang. Ci meliling udah kerén. Lo kami lu masih ketas ke samping ke dinding lakon nih. Cicing ketas, ci meliling. Lakon nih, temu lakon capék samping masih. Men ci sing ada kengkén. Sing, untung sing ada kengkén. Begitu? Mungkin karena kangat urang ayah masih bawa. Suwécan sesuhunané jika ngaturang ayah. Benar. Kita kita ada sungguhan. Mula ada kéto sing kengkén-kengkén takonin kuluk. Éh, kuluk cai kengkén kita cai ni berag awak-awak ibuk apa ké beragan iki. Mau tahu tuh kuluk ya ai ai. Sakit dia pasti ai ai. Ada ké rumah, ada ké apa tidak ai ai. Éh, mati kuluk ai. Orang hébat sing orang. Sini pang ulung kena ngeletakkan nasi nih. Jeg aja. Cicing mula munyiné kaing-kaing. Oh, yang méong. Méong gitu ya. Oh. Oh ya. Cuma perasaan tidak bersalah aja, Ci. Kok lantas kéto? Nang ujar sebenarnya main ini. Ngayah. Ngayah. Kok kéto kengkén carané cai né? Hah? Bulung pertama. Bin, benahang motoré. Kena ci motor ci? Apa tuh? Bungut, éh. Cang penawang. Kan gini, pun bungut gitu, saya tak terima mau ngitung ini. Bunyi gitu, starter tuh. Tadi patuh ya bunyi. Mana kempés tuh? Sing, ngujang ban kempés motor bangka. Cak, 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 cak. Dilu, cak. Wah, ternyata semua tepuk yang ini. Apa tuh? Wah, yé, mio, oh, tepuk ya punya, kan, yé. Aduh, siapa? Aduh, siapa ratu? Éngkén? Telah lagi ini. Cang, ini aja lu mau buka tangki, telah lengis montor kéné. Telah, Bu. Kemudian mesin udah gitu karena jam siapa karpet naik. Di tangki ini. Telah lengisné. Woi, lah. Begitu dijet lah lagi sementara sini. Dong di tangki ya. Eh, Pak, kan nyepuin lengis telah di ban nih, Pak. Mau bela aja sekampung. Setut bungut deh gitu. Sabar. Kayaknya ada batas terakhir. Don ngeték-ngeték bungut ngabocel di sini. Bon puan tak boleh ngusul kecetut ya sedih nih kayaknya bocel di sini. Eh, bocel. Eh, begitu kayaknya jalan sini, telah lengis montor. Jangan terpaksa. Ulang diberikan nanang nanti ke dini. Wah, kan tinggal ya tuh. Ulang hijau aja nanang. Yang sampai. Yang, Pak, nandan udah dija. Yang ada yang malu kok dari Pak. Ngedang. Yang ngori. Joko. Nandan. Kan? Maksud cangé nanti ka dija. Uli Beringkit tuh nandan ka dija, menandané? Meli lengis. Kan Beringkit itu lo tuh boleh. Nganginan itu di Kapal kalau jalan ada Pertamina. Sing ada Kapal itu depo. Eh, Désa Kapal. Ada nak kapal pesiar tak kena di. Désa Kapal tuh. Wah, lewatin dulu poin rumah yang Meli lengis. Mau pakai dong, meli yang di Pertamina yang di Ngidang, meli. Adi sing. Eh, sing ngebo. Ih, luas joh-joh selat désa, selat gumi, selat kabupatén, baang ibu bekel, adoh, ibu di mangga pangadang meli lengis. Oh, ya, ingat. Yang nggak TV, ya, dah. Iya, kan? Hah? Génggén jalan sini. Mau dagang lengis, ani. Kan lewatin rumah sakit tuh, di dagang jaja tuh, tepuk yang begitu. Premium gitu, sinu gitu. Ada ibu-ibu, ada odah-odah di medagang. Mbak, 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 siapa? Gitu. Ya, ya, dia ada apa ya? Gitu. Saya mau lengisnya, besik saya ya, Bu, ya. Ya, cepat, cepat deh, saya mau bantam gitu, ibu tuh. Begitu. Ya, ya, Bu, gitu. Berapa, Dek? Cukup satu aja, Bu. Ambil dia botol. Buka. Apa tuh? Bungut. Pak, bengké nih. Oh, iya. Pak, bengké nih. Mirip. Artis anda. Begitu, begitu. Baca lam cilik, buat lamnya lagi sih kalau. Lagi ngukis ya, Ibu. Bayar. Nah, itu ya. Bayar. Mbak, Mbak, boleh tanya, Bu, Nusa Duanya masih jauh di sini, gitu. Adi Nusa Dua di Canggu. Kenapa jauhan ini? Wah, masih sekali jauhnya. Ya. Ya, jauh ya, Bu, ya, jauh. Kan nggak bisa nih 1 liter. Enggak, kaki nggak bisa. Begitu. Tambah lagi ya, Bu, ya, itu. Oh, ya, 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 ya. Ané besik. Tapi itu sih rasa namanya. Kenapa nih, Bu, nyemak lengisin motor? Begitu? Kalau itu pangkal motor, ya, hidup, ya. Ngan, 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 ngan. Ngan, gitu, yang ngebut, yang ngapuh, nyepuh, yang nggak ibu, aduh, aduh, jogéd, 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 aduh, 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 mau kenyal nih, kena nak kerau, gitu, bani, gitu. Ngemaling ada di situ. Ini namanya maling. Ci mengajarkan yang tidak baik tuh. Mungkin bangga, orang tua ngemaling. Tuh apa adané nyen meli lengis, nyemak besik, pakai celep, apa begitu, ngandang besik, celep, ibu tuh kalain ci. Ngemaling ci, tau. Sing maling. Di depan media ci ngomong gitu, ci ngemaling adané tuh. Sing maling. Iya, puasa ngemaling adané. Sing. Apa adané? Nganggeh. Nganggeh tuh nak orang, nak nganggeh. Wah, oh, yang tumbén-tumbén di kobang nganggeh, amat belog dagang tuh. Itu benar, kau bayar sih. Kéngkén nih. Ini murid-murid Ijang. Tuh penasaran, lengar tuh. Nah, Ijang, ini dia omongan tadi lu mana, terus pindah ke mana? Juari kan? Ijang sing juari. Nah, ngayah nih, penabuh ngayah nih, jamuné nih ngayah nih. Nah, sing kéngkén, biar sing baang pipis banyak, sing lapis. Aduh, cang. Biar cang dia. Gua ngasal kan. Waduh. Tuh, pindahang balik, dua men setok, pindahang mai kanan. Inap, banci né, suba ci mulih. Sing dadi nginep. Oké, kan carané mulih. Bang, saya udah kok. Ah, to solusi pas to. Di ka pasihé ci ngelor lakuné. Dong kéné carané? Ka pasih serét, buat tepuk ci bias pasihé to, gas to motor ci, pus. Bisa di Nusa Dua né. Bes liu urusan kemu. Dadi ci orahin ngibur, mai ngibur naé ci. Ah, ngaturang ayah. Oh, kenalan lu ci, kenalan ci, kenalan ci. Nggih, nawegang titiang ring Ida Ratu pacaro sané malingga-malingga iriki ring pura. Oh, ingat kini. Nggih, Ratu pacaro sané malingga-malingga ring Pura Yéh Anakan. Nah, nah, nah. Tiang mangkin memperkenalkan diri ya, adan tiangé Golék Jambul, kéné mangkin tiang pacang ngaturang ayah masalah telétik tiang mangkin ngaturang gendingan sareng tunangan tiangé sareng sami mangkin. Habis sambung aja, ci. Kaya keselamatan, kerahayuan kita. Kamu. Ngomong tuh udah sambung sama kejang. Ndak kencang ya, kakak aku ku. To nak bunyi alam to, nak mula kéto. Oh, dengan ya. Nah. Jani nah. Magending. Nih. Oke, kita cariin ada penabuh. Yang sedang minum, jangan minum dulu. Magambel dulu sebentar aja. Apa aja boleh digedig ya, yang penting nyambung. Ya. Teng, teng, teng. Ci, ci pelih. Eh, tadi tegidat dang paluan ini kepaluan. Ini marah ya Banyol ini penabuh, eh. Ci maksud to ci, beneh né, orahin penabuh, tepak gamelané kéto. Ci teng, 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 ci milu penabuh, eh. Penabuh. Kan modélné to, kira-kira kéto. Yang ke banyu ngopong, bing, pelih yang ini. Tepak gamelané jero penabuh, sareng sami kéto bang nani. Jero tepak. Apa né? Penabuh, bing. Apa sih banci né ngomong? Gamelané tepak. Mati ya, Mak. Mau, Mak, mau. Ini napas benyah, geng. Gendingang banci né, pinjak to, pada bodong doang né. Aduh, demen, nak ganti yang ngejani. Ini ganti yang ganti bonus Bali. Bonus Bali. Bonus Bali, kan ini jaga seni. Kan jaga seni. Awal itu bertiga dan aku. Adan tipung golek Jambel. Jambel. Sikat klosét. Apa orahang to? Coba. Orang mah. Moné saksi né, moné saksi. Coba ci melali ka kamar mandi, bo ada sikat klosét to majujuk persis kéné. Beneh sing? Nah, makasih ya. Adi makasih. Bersyukur tiang bok tiangé nyah paling tengahné kéné nyah dan bakat toblok ya, mungkin itu apa dan pintu gerbang mau dibuka kacang mangkuk. Ada kerja menang, ternyata ada kamar mandi luung, no. Ada kamar mandi luung. Bersih. Wah. Kéné tiang ngejadinya masih tahu. Asal gaul. Anak orang. Jangan mancing cara bikul. Sing luungan jeneng kiai. Kok dicoba aja? Serét. Oh. Ah. Cis bikul. Apa sih né bikul? Apa namanya? Ini jenis-jenis itu kan nyinyi. Ya, si Teten, si Teten. Oh, ame-ame, belalang kupu-kupu. Napukin nana rame, dia ngedor milu-milu. Woi, bos semangka, buat buluan. Buat buluan. Beli dulang. Bahkan kayu. Ah, sini. Kayak kita tingkat persatuan. Pakai gen. Kayu tulang. Lah, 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 apa to? Ada di sini? Buah semangka, buah buluan. Buah buluan? Meli dulang di Pekanbayu. Artiné? Marilah kita tingkatkan persatuan. Pang ingen. Banyak kayu tulang, hidupnya kan semakin maju. Oh, iya. Lanjut, nah. Satu tambah satu sama dengan dua. Dua tambah dua sama dengan empat. Orang sudah bahagia, hidup ini pasti enak. Empat tambah empat sama dengan delapan. Sudah sehat, hidup pun pasti nyaman. 8 tambah 8 sama dengan 16. Hati-hati. Kalau sudah makan, otak pun jadi waras. 16 tambah 16 sama dengan 32. Tuh, ini yang enak, tuh. Kéné. Ci bas anu, ci undang terus tambah-tambahan. Ini belah, nah, lu pikir lagi, ya. Lagu sing pragat, aboji. Memang tinggal lagi, salah. Iya, ngayah sebagai pragina harus menampilkan apa kebisaan. Ci bisa mah. Iya, niki cerita déwék tiangé ngalih gaé di talangané. Dadi pragina ngindeng kadung, kemu mai tiang ngalih sesari. Uli semengan kanti kasanja, uli peteng nganti kasemengan. Pragina jani tusing kéto, pragina jani lén. Suba liu, kuéh makadan. Ané dadi tiang liu saingan. Untuk itu, déwék tiang. Ané dadi datang bertujuan. Dadi pragina arja harus dua mengenai. Dadi pragina drama harus dua étik. Dadi pragina topéng pakaian tebal-tebal. Dadi pragina bondrés, jenengné merengés. Hari libur muridé, cécé masuk. Aduh lacur, tiang kapapan susu. Hari libur muridé pada kemulan. Tiang kirang langkung, tiang nunas sinampura. Engkén? Ngajak. Gitu. Engkén. Dia tidak mendengar. Apa tuh? Kamu udah, kamu si ketusan tuh. Aduh, sing lagu asli itu. Tidak lagu itu. Ngajak tamu Jepang, pejalan pinggang. Iya, iya, nah né. Ngajak tamu Prancis, jenengné melengis. Sira konyang niki. Ngajak tamu Bandung, jenengné luung-luung. Nanging konyang malalung. Depan umum ngomongang malalung, malalung. Ngajak tamu Bandung, jenengné luung-luung. Nanging konyang demen malalung. Itu anjing deh, tuan. Apané pelih menurut dia? Malalung, malalung. Malalung apa? Ada malalung. Apa malalung? Malalung, dasar kata untuk malalung. Kén ngado rerama ci malalung, kén ngado ci ini, dan kami. Ih, gombal anjing. Nak kan gua mengapa jadi udah engkén? Engkén. Pernah menah lan luung, aturan ayah, ini uli keturunan kéné melingo-melingo iki. Begitu? Itu, Bok. Ah, kalau gumi jani dini di Mengwi grubug, sangkana apa? Apa? Wah, grubug gumine jani ulian I Balian Batur. Balian Batur? Ngéka daya. Ngamusuang panugrahan pangléakan grubug gumi. Oké, Cok. Oh. Mana nih, jani? Tuh sebenarné nak éka daya pang Mengwi jak Klungkung pang mabesikan. Pang bersatu. Mana? Oh. Sangkala ci harus hati-hati. Nak koné jani misi celuluk. Sing nyetél. Ibi ajak latihan sing teka ci. Misi celuluk, dung, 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 dung. Aku baru landung. Misi celuluk. Pun angkur, angkur itu kan namanya. Nah, kayaknya kebiasaan. Ini langsung munyi ngabelan. Nah, kayak misi celuluk apa sih? Woi, enggak sibuk nih. Gua kan mendak ke sebelah. Jangan takon. Celuluk ngalih nasi béguling di tengah laut. Kok itu tegakan ya ibu, éh? Dia? Konyangan ka sang celuluk. Dia lo alo mata secalon. Nak kéweh né, iba mula kéweh hidup jani. Lo kéweh alih luung lah.